Diggoo waamma diggoona beetote oogetina oonaa shuuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot. Hanaachi Kafi Televizhiinooch qanniti hanena'on ichaa giddeton. Hanena'on giddii bee tooshinaa tooki yagemmota antenee fiqaadi tane ciirooch baddaha tooki yagibo. Boongi katamoocha gawaatee beeti korideree uumiyo katame qeddon maccaacikito tunooyich daakkoonaa kitaamitee shuunee qocon kuphiimmonaa baree uumiyee shuunooch shuuraarikkito tunon keejjinne guudee harichiyon Boongi daggooch daammii bee yagit yaabechina'o gettiteete. Yaabechina'o katamoocha gawaatee beeti korideree uumiyon guuddii qayeeteete fitsum ta shoommich daakkoobet. Shooyee daqqoona yaabittinee gattooch beeti kuxina'ooch harichiyo daammii beeyi yagoona, andi wotta guudee daqqoona beeti dubbeena'ona katamee qeejee yaabechina'ooch iqqon kuphiyo hakkiimm harichiyo ichee beeno danee. Ebarichee qeppo tunetoona uumiyee shuuraareena'on qayee ciino tunemmona yaabechina'o guttee hamaa dabbee guuphoona Boongee katamoocha shuuneeti gommi gaxeexi uumiyee shuuneena'on guuddii ciinniteete. Boongee katamee qeejee Bilciginne Paartii kocee wullee no doono Siyum Wolde Mikael qoodiyechina'ooch shuuneeti uumiyee shuuno yaabeetinon biriitino tunemmona, 23 paa uuchee kilomeetiree gommi gaxee uumiyon kotooch yaamo yechon gettitone. Ebina andi goorooch gawaateeti uumiyeena'o maccoona tookka uumiyoona toocooch hakkiyon getona eechee shuuneena'o katini goorooch dabbeemmina'o tunoono arichiiton. Katamee qeejee qannee kechillee shuunee shaaddiyechino doono Barakat Wold bo qoodoona katamee geenjee eenon haddiiti tunooche tiitona guudee taatoona bareeti koonjo imoona uumiyee shuuno kottiyon biriyoona beshee kaattoona uumiyoona katamen beemooch macaacikimmi tuniyooch meeti yaamo yecheeteetona. Ebi gommi gaxeexi uumiyee projekt kaamitinooch Boongi katamee beechino oogee hinon kaachitino tunetooch katamee qeejee shigoona galletiya beddiyeteetona. Uumiyee shuuneena'on guuddii qayeeti qoodiyechino boono beeggiti moyoona emiritino tunon gettona. Ebin ibariyoona ebich shakkiti kuxina'oocho galleton gidditeete. Hana ta ciinneti mooyo oogichi imirikkiimmone. Ibero ta mullooche tiijaa hini beeti yaabechinon oogicha galleto. Noo paarti deebiti initiative oogettee beetooche wee gaawe shuuneena oogettee beetooche kolidere uumiyo ikko tuneemmona. Hin Boongi katamooch hin qabini gooroona ebo mooyo shuunee ibekkiyo oogichi imirikkiimmone getona. Ebich ta qoodoochena ebo mooyo shuunee hini beeti kontinereena'o ikkikke mooyina'on tiiji bullee waa beeti mooyina'on xuu'ee, ina ebi yaabecho ebi bibecho oogicha galleto, oogichi imirikkiimmone getona ta qoodoochena. Itto ciinni mooyoona amo ittochi waayet? Eshi batti batti paarti shigoona hin shuuno shuuneet noo nuubba galleto. Gamini mooyon gamini shuuno shuuneete ibero geton. Ebi aaf beeti daakkoona no ariyaa bee mooyina'o beeteete, shuuno hakkiyaache beeti astaasaabon tiichetone. Shuunee gaata andi wodde mo bekkeete, hin mooyo gaminne mo ani inji kottaanano beeto ciichaanone. Hin moon gaamichaano daami gaata gubbich no shiijaaroocho tuneba yaach waammi goorooch gamini dicco hakkeemmo tunon, gami mooyo shuuno hakkeemmo tunon tegbaaroona no ciinneti mooyone. Beeti gibenone taam beeto. Ebbattoonone shuunee baahilon beddaa shaddo hakketon hin mooyo. Ikke projekto kottemmona ebi aaf beeti irtoommone, ikke projekto kottii ciicho oogee maggone. Gin qabini gooree daggooch hin projekto kottii gatena bici shuuneeto dabbeeto oogee emirikkiimmone. Hin moon kuphiyaa no hami gaata beshoo no akkabaabon shaddo no hakkimmo, no eenona no shuuno hakkimmo, shuunon shuunaa ciicho no hakkimmo tunon tegbaaroona no ciinneti ibeet shalligoone taamimo. Qoodiyechino daakkoona shuuno kitaamite beechina'ona taato ibariyoona shuuneto bi tuno shuunee qocon beddaa shaddoona baree uumiyeena'ooch boonoshin tiijito tunoono biriiteete. Hin uumiyoochena la woddee mo ciitan ciinnetoonone. Nooch no katamo, baree katamo beetane, shishi indi katamo beetane, shishi noon dubbiyoocha barbareena'o beena no bulli aalla. Hiniiche daameeresh, hiniiche doyo daameeresh, no beeti beeti xaa'oochena, no beeti beeti yaaboochena daameere no shuunemmooch ta qoyitemmo. Hakkee hee aabin hakkeeyani mooyi aallone. Batti batti qaabeeto shalligoone. Shalligo bee gaata hakkeeyani mooyi amon aallone. Guuddi guuddi hin no shuuneto no shoone. Yaacho no shoon no ani wochi shuunee mabariyaa shotoonone. Won wochi bi beshi bee wocho amone? No shohon wochaa no ani shuuneemmo bariyaa shootoono koniyoona ba shuuniyaache, ebin quyo qaawiyaache. No macco tuneba, taawanee kottee taawo tunebon, baro konnona quyo qaawiyaache. Kotee yibbaatee ina hin mooyon kuphii daamon qaayemmo kotteton, nooch shaahaniyo tunemmi shuuno shuuneete. Kuphiyaa no daami gaata beshee dicco deewoono hakkimmo tunon gabinona no ciinnetone. Ibeet shalligoone taamimo. Shaahee haanoona kixaamitooch danee beeti gaannoon gaachoona maayi bushaarittinoon xiishiyoo hakkeemmo tunoon Boongi katamoocha gaawaatee beeti uumee shuuneena'o bekkeena'one getoona keejjinee guudee harchiyoon Boongi daggoocha daammii beeti yaabechina'o archiiteetim Gumi Giidoo daachech shuunoocha iimmi shimboona iichee beeti harchiyee qoodeshina'o Boongi kilaasteree daggiyoo gettee beeti xaa'oocha giibeeti uumee shuuneena'on guuddee qayiteete. Hanoon qannayito Tamraat Hayilene. Ebi xaa'ooch danoona qayoon geddiiti harchiyoo daammi beeti yaabechina'ooch biriyoon immiti Boongi katamee shuunoo ariyoo enterpraayizoona giixoo gabiyee uumee kooree kechi wulleeno doono Wodaajjew Dessaaleny gettitoomon ebi daggi adoo maayi bushaaroon xiishiyooye besheeta meeti shuunaalli gurmaashina'ooch shuunee malloon qechiti daggi adoo bi tunoon malletetuni. Qayoon boono geddi beeta noo yibbaatiiti harchiyoon qoodeeti yaabechina'o daggooche ikkikkeena'o immiti qoyitoona gaawaatee beeti ceenni madee shuunee shuuraareena'o maayi bushaaroon xiishiyee qanna gibeen ikkim gaawaateena'o tunoon gettiteete. Andi koorider limaatoona tookki yeshaqqi beeti mooyo, baakkee uumiyoo, leemaat tirufaatoona tookki beeti mooyo oogatoon worgan ikkitone. Noo tookkaataa beene noo yaagito geton hakkiyoon, hebiyaaf gin, yaw batti batti, bikkootta qanoo gizoona noo aroba jammarim mo gaata noo beddeeti xaa'o woddoone, woddi wokkiree hammeeto noo ahena. Gin andi batti gizoo yaagiche noo kotooch oogichiqa gaabiyoonaalli gin beeti mooyoo oogati gallamoona worgan ikkitone getonakke. Ila galleto, hini daggee adoon ciinnimoona taach yaw hini guudee hijeroo tunaabe guudee yaabechoo tunaabe taachanaach indee batti hijeroon shaahane ta ciinneto tunebaani ikkee guudooch beeti moon ubbee yaabechoo ebi ciinoo oogeto moo imirkimone eroo ebeshetena, hinin daggee adoon nooch deewi bekkiiti kocoon yaabi beeti noono tuneba guudee taatoon oogetoomo gallata be yaw noo deshinoo kindimoona noochi dubboocho tuneba noo yaaba beeti goroocho tune gaata eboommi bekketi shuuneena'on shuuneemmo noone beeti gibenoo taana beeti. Baree yaaboo ebaree mulee gaaneena'o nook shobbeemoon ariyaache geton. Batti hanaache hinich ga'ata ciinneto. Gin taachi gabooch aaf baree xaa'ooch wohi xaa'ooch woddee gaanno beeto tunoon. Ebi shuunee be shuuneena'o abzaanyoon woddee xaa'ooche, wohi xaa'ooche boono waa beeto shaahiya an ta ciinna beeto geton. Tunebaan gin andi hinich waa ana aafoona shagga'a ciinna ta immona baree showooch beeton taan bi shaahi beeto geton. Ebich amonoo qaawihe, noo showooch beeti mooyina'o bullin hodonoo qaawiyaache. Indegena qephinoo ciinonoo qaawiyaache. Ammooch noochon noo oogiyoo qayi gaatina noo baroo oogiye maasho aalloo tune qoodocha geton. Ammooch noochi gaannoona geeconoo qaawihe. Noo showooch woddee gaanneena'o beeteete gin guudaabe gaannoon. Ebichoomon bareena'o tune gaatina baree gurmaashoo tune gaatina hino shiichee henoon dabbi'ina beeti shuuneena'on shuunoon ciigoo qajjichiina geton. Dengoo yechi ina kishoon naccayi qajji ina biyaans dengoo yechi shuunee i caajjee ille yulliyaano, caajjiyaano, gijjoo daniyaano. Dengeti ijjoo qaawe, caajjoo qaawe, dakkamoo qaawe, shaacoo qaawe. Ebi shaaceena'o bullin ebi magge mooyina'o bullin xuqqa noo beshi gaatina woddee akaatooch woddee daqqooch noo beddemmo tunoon noochin damboona bekkii beeti shuuneena'one hingibbee raggooch waa a noo ciinneto geton. Toociyee iqqoona shalligee ikkittinoon kupphiyoona ubbee gattoona biltsiginnoon xiishiyooch koonjoo imishunoo qaawummo tunoon shalligichiteete. Kalleto, ta beshiyemmoocho woddee aaboon shuunee qaawechoo baachi tunoo qajjichiina noochi gurmaashoo taatoo waane bi daammiti ariyoona biichi qelli ariyoon timo tuniire koo ceeresh taatoo shuunoo imbe getti quyoo qajjichiti, bi qelloona koo ceeresh eboommi ikkikkee showeechoo tuneba ashichoo tuneemmi shuuneena'on bi shuuneemmooch, taachi qaatoone tawo ta yaabaa beeti quxoono tuneba ta ichaa beeti, anoona ta boommi booyoota immeemo quyeto tune. Leto, bareena'och ta beshiyemmoocho amoone ikkinno, ikke shuunoo bi kotti bee gaatina shaacoo beetone, dakkamoo beetone, hammi ina tasfee kuxoo beetone. Ebi tasfee kuxooch amo qaawihe, amoone batti batti shuunoo qaawihe. Ikke qaalloo bi qelloon shiichi wossanoo qaawe, ahaaf ciinoo qaawe, gubb eboommi moo taaddane mune, eboommo gaanne moo taane, oogoogee ashina'o shaggiti daqqoo, shagge moo taane ibeetoon, shiichi ina mannee shooche amo qaawe, tasfoo qaawe. Tasfoo aalle gaatina, woddee xaa'oo beddoo hakkiyaano tune qoodoocha gen. Wotta daggooch beddeeti shuuneena'o, shuunee hammi beetina, tasfoo kuchem woddee mooyina'o danoo hakkiyeete. Ebin wotta amoo qaawihe neexe shalligoona beshoo qaawihe. Afaafinoo qaawiyaache. Ii wotta gurmaashittine goorooch woddee challengeena'o woddee iriteena'o beetone qoodoochine, ebi iriteena'on beshiyoo haayiyoona nibboona. Ari bare ashe arit ashena'ona tokki shemmiyona. Ebi irtena'on tokki beshiyo hakki betone qoodochochine. Ubbe moyona neexe i gabo qaawihe geton dabeshim. Barbara dubbiyo tunaba, dubbiyo bishenoch beeti xuggena'on ibariyona, and beet moyon gizon goron tatona gaacho qaawihe geton ibeti wochon beshiyoch qaawiyo tunate bulla and gude tato. Ebin nooch mallo immiqqina, ebin daamresh gamichire shuuna bote iqqina, bi immiti ogat mallon gaacho qaawiye, and nooch akkababoch woddona, mocarona, barbara gaannona, meeti mooyo beeto, meeti aqimo beeti akkababo bi tunatoch ebin no shuna gaata, turisti mesibona, turizimona wodda moyonona, no shawwan geechono hakkiyon, ebich bulli bulla daammiqqina gamichiqqi shuno qaawiye, desh beeti maccena'on ibaarikkona, daamiqqi shunabi geti gaata, no Itophiyen gin nooch gumon, and no daamma bet harichi gumon tatona to cemmono ne ibeti wochon beshiyochan. Maaye bushartinon xiishoch teknoloji gaache doyon gorecho tuniyo qaawihe getona Xalle dubben deqejeshino doono Atirsi Shatach shalligichitona. Xalle dubbiyoch Xur Biotech tatecho tuniyani kocona qannit gochi qeechina'ona qoppechina'och gaddi qayo gite dakkobet. Kashech showe ye'iyon umi bet tatecho tuniyani koco Xur Biotech Xalle dubbiyoch guti xuggoch Biotech ye'iyona barina'on baccona bi umit teephe ye'iyon Xalle dubbiyo Addi Cattina Deechi dubbiyoche kaachet gochi qeechina'ona qoppechina'och gaddi qayon gadditam. Programoch danet Xalle dubben deqejeshino doono Atirsi Shatach giye dubbena'o barbare maayena'ona afich maayena'on umiyona daggabiyoch giddona boono qalli henon kechi betina'o tunon gatona maayi bushartinon xiishiyoch teknoloji gaache doyon gorecho tuniyo qaawummo tunono shalligichitona. Doono Atirsi dakkona Xur biotechnology ye'iyona teknoloji gaachon ubbe kitamitina'och gamchona showe qacetinon quyona ye'iyona ye'itinon dico qaawihe itona. Teknoloji shigiggiroch hin gochi qebeto gaachemmone. Eb dubbiyoche waati ashena'o, boono kitamitoch yaw no ariya betomon Addi dubbiyoch gaminona teephe shuno shunehe. Xalloch wota gaminona kaameshe ke shuno shunehe. Deecho ebomo shune bet moyo bete, ni Catto shune bet moyina'o gaminona angeshe partoch betete. Eb teknolojin ceenna no dame gaata noche kitamitoch shakkiho ne bete. Gabon yeshenane hanachi gubinyito hinich atalle togetone. Hagor 2016/17 goye gooroch, 9500 hektaroye dembe yochi goyon gochit dubbiye, gatto, goye gattone beeto, ebi geto gaminona kitamitoch umiyoche besheqqi, bare kuxoch beddaha exporto gedoch, mayon, maykalawe gabiyena'och imona, gamin shuno shune bet dubbiye tikkone. Ebi bi tunoche tiiqqi firafire umiyona, bi qelle klasterona, shaaddin, baggin, kobbin, shoppin, yechiqqi, gorgoppin, garin, meshin, yechi klasterona, firafirona gamino shunehe. Bare goyona, Deechina no wassaniya beeti, Cattina no wassaniya beeti kitamitoch, kobbin, baggin, shaaddin, yechiqqi gamin shuno shunehe. Gochi qeechina'ona goye shuno daachecho tunammoch teknoloji gaachon gamchona dubbiyoch shune bekki adon qannayona qiicon gaddi bet kashech showe ye'iyon umi bet Xur Biotech tatecho tuniyani kococh galleton gidditona. Xur Biotech shune yungire ibarichino doono Muluqan Mulat qaye gooroch bo gattitomon qayocha bekket teephe umiyo awudde shaahech shookki yawona shookkato tunon gatona ebiyo ame ye'iyona giyano. Xur Biotech daacho tunet halle kashech ye'iyon gaachona shookkato. Xur Biotech ye'iyona kemikalon baccona shookkato. Ebommono kemikali ye'iyon baach gaachata shookkato tunon biritona. Abicho oge baritino bekkato tunon gattit ibariyechino. Xur Biotech ye'iyona kemikali bacco ye'iyona ye'ittinoch oge henicho tunon shalligichitona. Xur halle ye'iyo qaco tunet showena'on dawiyona gawe ye'iyon bi immemoch tunihe gatono mallatatona. Dabbiyona doono Salamu Sagarna umi bet teephe budo qayexi ikke kuxone. Budo kicona 10 hektaroyi dambo tunamona budon qayet kuxina'ona giye dubbena'oche danet gochi qeechina'o boono qayitoche dojjimona boono shunoch kuppim doyon danetina'o tunon gattitetum. Ebi boono danet doyon desh kindi shunona maayi bushartinon xiishiyoch boono qoodon kechemina'o tunono gattitetum. Kafi guudooch gooppiye biye mashoo goorooche goorooch gamini beewomon Kaf guude iwe yaabo archite. Macco ando qawm meqqaqon gedoona iwe qoppechina'o bekkeem kaatton dabbo qaawihe getona shalgichite. Qaabi raadoona televizhine kocoche danet haanon Betelehem. Toophiyooch barbare kitaamtooch hallet gooppiye biye mashoo giishecho gettiyaan daqqoona showaashe na'ochi iwe toommooch miixo shakkiyooye daakka wodde na'ochi kasho beshetem. Beshonotta shuxoona gaame ayyere hinneech kitaamte na'och qite haybo ando gaminni beetotunon bireetem. Kaf guudooch 2014 maare natooye hach meete ashe na'o gooppiye biyoona yechet na'o tunemmona mashe hinno ebiye aafichoye beshit hinnoona daakki beeto tunon Kaf guude iwe yaabe ulleno doono Aklilu Asafi gettitonem. Ebiye aaf Kaf guudooch gooppiye mashe riporto kobere arichiyaani Saylemi, Geeshina Xalle dubbe na'on daakka 17 koce na'och miixo shakkiibe dane beeto tunon doono Aklili daakki biritonem. Ebiye mashon kettiyoch daq daqqona beet qoodeesh kuxina'ona kuxiyaani shuurarikke shuune na'o gawaateto tuneta, beshet 2016 maare natooch baach koberet biyeti na'ochi haddo meeto tunon doono Aklili daakki biritonem. Qoyto mechna'o boono qoodona ebi irito gaminnemmoch taate iwe goore na'och bedditatto gidde qayon tiijjitetem. Tiit qoyte na'och yaabe ulleno wochon immitono tunemmona ebi irito duuda geno 2016 maare natooye aaf bekketo aani and beet goore mooshona yeshemmo toonone itonem. Katinaa geno hach federaalooche kotti ichet konjoona hatte giddiyo beemon malletechi and beet hinnoona iwe kellooche kotti dane beet iwe goore na'och gooppiye biye phiro gedo hakkeem hinne toommooch guudo shuune beeto tunetooch macco kaate daweyoona eboommono iwe qoppechino immit atton taatoona gaacho qaawommo tunon shalligichitonem. Tuutto shagotuniyaani kitaamite na'och dabbimmoch yaabo konjo immi shuunemmone itonem. Verimin komposto gettet showe ye'iyon kitaamtooche qannay gaachona showe asiidittinon kettiyoona ye'iyoona ye'ittinon dicio hakkemmo tunon Bixxi dubbe goyo kitaamte quyoona ibaariye shuune koore kexo architem. Koore kexo maayi shafiron kuphiye programooche danet baajete degona showe ye'ittinon daakkon beqqimona shuunona bekkeem harichiyon gochi qeechina'och immite. Dubbe taate dane mooshooche danet haanon Biruktaawit Biraan. Kafi guude goyo kitaamite quyoona ibaare shuune yaabe showe uume guuphi yaabechino doono Muddin Abba Geri harichon bo immit goorooch vermi gettet komposto kico hakkimmi gaaco ye maach tunet ye na'on kichona showe ye'iyon qannayo hakkemmo tunon biritone. Ebi ye'on showe aawiyon quyooch mashaamito tunon gettit qoppechino gochi qeechina'o bari bare qelli koce naawane boono danebeet daygoona eboommono boono damit harichon shuunooch hechoona ebi halle ye'on gaachecho boono tunemmocho shalligichitone. Doono Muddin komposte qannayo besheta showe kikkirittinon kettiyooch hakkimmi harichon immitone. Dubbiyooch maayi shafire kuphe programo FSRP getteti koce ibaarechino doono Maamu Angi bo qoodoona gochi qeechina'o harichooch boono daneti iqqon shuunooch hechoona daachecho boono tunemmocho shalligichitone. Ebi shuune shuuraron daachecho tunoyi xugge goye qoppechina'o qaayimmi degoona dabbono boono geddemmocho ibaarechino malletetone. Bari bare xugge na'oche kaachet yaabeddimmi gochi qeechina'o vermi gettet komposton boono qannayemmoch hakkimmi dego ichemmo tunon gettit doono Maamu Angi gubbicho ebi shuuraron gamiche shuuno shuunemmo tunon malletetone. Harichon dammit gochi qeechina'o immit qoytona haricho andi goorooch bi'icho oogi gaaccimmo tunon gettichi boono danet iqqon shuunooch heechemmina'o tunon biritete. Gochi qeechina'o daakkona harichon immit dubbe goyo kitaamite quyoona ibaare shuune koore kexoona FSRP gettet maayi shafire kuphe programe kocon galletetete. Qaabi abgime Itophiye maccana'ochi woraafe iwe beero indeena'o, nallefena'ona gurmaashana'ochi iwon iwoona maayi shafire dayirektoreto beshet baajete natooch 2017 heece natti gawate qoppon Bonge katamoocha gedditam. Ebi qoppono gutte kashechi indeena'ochi maayi shafire bariyoona bare mooshina'o toommooch moosho ciinnemmi kuxina'ona tookki boyete rehet maamich yaakobet. Qaabi abgime Itophiye maccana'ochi woraafe iwe beero 2016 maare natoochi iwe gattona beshonota yeqqefe na'ona xaacha beet indechi maayi shafiron bayona baxon kottit na'ona kottichi neechit nallefena'ochi qitoona biyon wushe toommoch shuunet shuune na'on qoppetem. Ebino gaawe daachon koberit guude na'ona dubbe na'ona giishechena'o tunetoochi illichi kuphe shuuno qaawimmo tunoona woraafe iwe beero degoona dabbon geddemmo tunon xoobocha adige na'och akkiton. Ebichi toommooch woraafoona guudoocheno ibbaatitino dabbim shalligee na'on tiijjitete. Battu attuwa ikkine shimoy afshicha iche beeti phiron gaachete asheno no jinne mona yidene ksho damba beetete. Gin eboshi guttino kejino awudno shimittino bedda bedochna. Cirocha wa iye ado shimonochino jinne mona shappi shappin bi hammi beeto. Amoocheena iibeetoone, andi gaaminoona hin xoobooch noo iihaataa beeto. Ebich qoodooch maja battu battu waaja kotiti indeena'o murujo qaayache. Ubbe goorooch taajjoon quyeena waa'ina gaaco boono daneemmooch gaaminoona yibbaataa beetoone. Ciiroocheena'o wotta waa'i iiwee aaddoocha boono shimi gaaco boono daneemmooch, beteley iiwee aaddooche wohi safaro kitaamito beetina'o shimittinne agenoon boono ciichimmona waa'i iiwee aaddo koteesh ariyeechona deggeebeesh biro giibeetina iiwee aaddoocha boono gaacheemmon andi gaaminoona noo yibbaataa beeto. Ebin noo ciinnemmona gish aaf beetoochina natooch gish gaaco daacho shaddeebe bu'aati noo beete. Tunebaani ando kechooch shiibeeti indeena'o beetete. Ebooshi bulle indeena'one tunegaatona iiwee aaddoocha shiimo qaawiyaano iishuwaanaa beeto. Ebit echeti biigi 30, 35 kishaa beddim indeena'o kechooch shiibeetina'o beetete. Ebooshin aapichiyeesh noo deewoommona iibeetona gaamino noo iihaataa beeto. Boono ariyee iritoot noommona deshibeet iiwee keello tuneba iiwee gaamiche shuunechina'o, indee umiyee guubo, genni umiyee guuboon gaachona. Boonoshich beeti ariyoon gaawichoona waa'i iiwee aaddoocha boono gaacheemmon noo shuunaa beet kaattoone beeto. Inde geto la bulle mooyoochi debbeene, showeene, bulle kechi ashoon ashonim mabet indene bicha getene. Konjo ima baree programina'o shiichi getena indeena'o toommooch, gacine busheena'o toommooch shiichi qoppo gedeesh gubbich tat beddim mooyina'on tachiboone getaa andi shiicha qoppo giito. Wotta biichetina wotta iiwee aaddoocha shiit tuneba halla bara iritona noo gommoochina kechoochina shiit indeena'o beegaata ebooshin aapichiyeesh, naalafe busheena'o kittibaato boono gaacheemmo noo deewoommona iibeet mooyo gaaminoona noo iihaataa beet mooyo beete. Illa noo guudee daqqo noo ciinnemmona kittibaate gaacho gaawetoone. Tunebaani gin aaf wodde 5 natoo aaf beeti busheena'on noo ciinnemmona wodde busheena'o kittibaato ciichaaneena'o, wey daa kottiitina ciichaaneena'o beetete. Halla mullooche mullo kotaaneena'o beetete. Ebooshin aapichiyeesh noo reqemmona beet and zeero doozo getena and kotteti kaatto beete. Ebina 5 natooch beddaa beeti busheena'o kechooche kechooch birona kittibaato boono kottina'o ciicheemmooch, kotaaneena'o boono kotteemmooch noo shuunaa beeti kaattoone beeto. Aroye maach gacine busheena'o boono shiijjetoye gub heeteta dicco boono qaawihe. Gacine busheena'o wotta heeteta boono dicceemmo shiijje boonotoye gub baatuniyaanommon shiijjiyan beeshi heetoyemmo. 1000 qemo getaa iiwee kocoona yecheto beete. Hume qemo getteebeeto busho xife biti decooche woyim shiiloo tune bi kotteti decooche kottiina hammi shiijje 2 nato beddaaha beeti yago 1000 qemoone getteebeeto. Xife gooree gizoona hammireesh 2 nato beddaa, shiijje gub 2 nato beddaa ebi hume qemoone. Ebich goorooch noo geddaabeet heetoone gubbich bi decooch tunefa shuune danoocho, doyeen gaawichi yeshoocho, amoocho biich gaacemmo aree heetoone. Ebin noo ciinnemmona la shiijje bito damba kittibaato shakke hinnoochina irito aalloone. Noo guudee daqqona gin xurittona shakke hinnoocha wosanet irito beetoone. Ikkikke duubbeena'och firiijo xiishona shuuniyaane xaa'eena'o beetete. Aroon wotta kocooch noo ammabeet mooyina'o beetete. And ikkikke xaa'oochina wotta shagaan xaa'eena'o beetete. Beechi duubee beet firiijo beete, firiijo shagaan xaa'eena'o beetete. Iiwee aaddoochen hini kittibaateena'o hammi'ina gacine busheena'och icheebeeto. Ebin gubbich tachaa bee no hamigaata xuretina'o, quyeto bi aqqoon quyeti kittibaatoon bushoochimona gaaco immo hakkiyo beet kaattoone beeto. Illa booshin gaawoocha yecha no hamigaat gubbich noo maccooch xureti kittibaatoon shakkiyoona kittibaatona wushoon hakkimmi mashe biiyeena'ochena maccoon woyim gacine busheena'on qiddaa bahmo hakkiyoona immi mooyina taammi beeto. Beteley indeena'och tuneba naalafe busheena'o gaach beeti maayi shafiro kitaamitooch beeti maayoon aapichiyeesh tachiyeesh naalafe bushooch tuneba halla xifech indeecho woy xaachaa beeti indeechona biqaa immi kaattona qannaye boono gaacheemmo gaatano iihaatiyaa beeto. Ebich kaattoon noo ciinnemmona agen agenoona biro giibeet kaatto beete. Ikke inde xaachaa beeti indeech amshaa hoone biich daqqo, bi beree bi qaawebeeti maayina'o tune bi acho qaawebeeti huneeto beete na beetoon mirmaro geddena shappito beegaatona baalemuyoona wey iiwee ariyeechona deggo giibeeti kaatto beete. Naalafe busheena'o tunegaatona ooga maayi irmo beetina'o beegaata kitaamitooch boono kitaamito beeti aaddooch giyeesha boono dabo boono gaacheemmooch noo shuunaa bee shuuno beete iibeetoon hana. Xooboon qooditina oocheetiti gabinee shalligooch woraafee beeree wulleena'o doono Ibraahim Tamaame wocho immitinoot tunemmona baree kaattona wotta manceetiqqee faarmaasin gaamichoona attee guutono tuneba gatiyoon ubbich daggiti kaattona macco gaacheemmooch konjo gedaa shuuneebeetitonoon tiijjitoonem. Cuurocheena'o indeena'ona naalafeena'o toommo shaggibeeti miixoon kettiyooch beqqim kuxo konjo gedi shuuno qaawihe ichi baree kaattona bekketaa heena'o wotta waammi goorooch tacho qaawihe immi wochoono beshitoonem. Guudee daqqoona shaashe teppa uuche kiilo meetiree koriideree umiyo gawaatiyeemmo tunoon Kaf guudee katamee umiyoona konstrakshinee yaabo ariichite. Showee xiqqee daqqoona guujjeraano Dokter Abiy Ahmedna kotteti koriideree umiyoona shuunoocho yaameti 30 katameena'oche ikko Boongi tunoon yaabee wulleena'o ariichitoonem. Koriideree umiyoona Boongi gutta qoodaa umma bi beetoocha and qaayooch bi bedoon getitoonem. Addis Ababi katameyooch, katamee qejooch, gommoon gaamichooch, katamoon umiyooch agetana, maccachichit katamo hallooch agetana, bat bat shuuno bi koto ariichihe. Ebare shuuno kottiti koriideree shuunoon deshkindiyooch deshibeeti katameena'o ebare malloon kaamoona daamiree boono gaacheemmooch, maccachichit katamo boono halleemmooch Immi gabooye shaa shuuneeti shuunoone. No waan, Kafi guudooch, no waammona, Kafi guudooch 30.5 kiilo meetire koridere shuunoon shuunoocha geta yaamoo yecheete. Ebiche 23.5 kiilo meetiro Boongi katame qeeje raggooch shuuneemmi shuunoone. Ebiye maach awudde katame qeejooch shuuneemmi shuunoon ciinnimmona 7 kiilo meetiro awudde katame qeeje daqqoona shuuneemmone. Beteleyi ebi desh beeti katame daqqoona shuuneemmi shuuneenon ciinnimmona asfaalto beeti katamoona asfaalto aalli katameenoo geta bariitana, bariiti dizaayinoo qanna shuuneemmi shuuneeno beeteete. Ebinoo Boongi katamooch timoo tuniita desh beeti katameenoo shuunoo boono kottiti hiinnoone beeto. Shitteti kaattoona Waachi katame qeejoochoo ebare shuunoo shuune beete. Ebiye maach Shiishindi katame qeejoochoo keeshoo keyaa keeshe tommooch beeti mooyinoo beeteete. Ebin ciinnimmona no guude raqqoona ubbe katame qeejooch aalli koridere shuunoo shitteti kaattoona shuuneemmi moone beeto. Dabbimmooch ebi uumiyoo guudooch daneebeeti ubbe katame qeejena'ooch gaawaati moo tunoon getti tulleenoo Boongi katamooch 23.5 echeeti 7 kiilo meetiroo wotta awudde katame qeejena'ooch gaawaatiyemmoone itonan. Indittinoona ingidi no guude inde qeejechinoo oogeti doonoo Indaashiyoo no guude paartii yaabechinoo ubba tunoona qanniti dizaayinoon qoppooche jammari'ina shitteti kaattoona xumoona aareddoonon hinaare shuunoo shuuneereesh no guude raggooch afaafikkiti daachoo koridere uumiye shuunoona bi bekkemmooch wodde koonjoone boono gaddito. Ebich qemi qamoona qoppebe shuuneeti shuunoone. Ebin timoo tuneetina Boongi katamooch hanaachich keejinne yaabechi harichooch daneti yaabechinoo hanaach ciino boono aakkiti koridere shuunoo shitteti kaattoona shuuneeti 1 kiilo meetire koridere shuunoone. Ebare koridere shuunoo hinaba nexammo tuniyan beetina hinaroo batti batti shuunoone, batti batti shuunoo wee temokro shuuneeti shuunoone. Hinin timoo tuneetina hinare inde addabaabayooche kottireesh Coffeeland hoteele kitaamitoon yeshireesh desh wonne maazegaajje kooree kexoona desh kindire hospitaale gime kaattooch beddahaa bechooch shuuneemmi guttinne koridere shuunoo katine gooroon no guude ibaare komiteenoona tookkaa Boongi katame qeejoona tookkaa qanniti dizaayinoo Boongi katamoo qannayiti dizaayinoo qoppeemmone. Aroo qoppeetoo gub guttinne shuunoo shuuneemmone. Ebiya moon toocooch guude taatoo degoona dabboon geddii beemoon tiijjiichi ebi kotteeti uumiye shaahaniyoon gaamichi beeti immi gaboono qaye gimoonoo biriitoonan. Guudooche maaddata getteetomon guude qeejechinoo waane, guude ibaare naayinoo waane, kotti'i katame astedaaderooch beeti katame ibaare komiteenoo katame qeeje yaabechinoo boono gedditi koonjoona xumina aareddinon dabboogii beene ibaare shuunoo shuuneeto. Ebi shuunoon ingidi ciinnimmona hanaach hiniich daneti keejinne guude harchoon waati yaabechinoo ciinnemmooch bi tuneti inde naboo amoone? Hiniiche boono kindimmona desh boono beeti kitaamitooch wodde xaa'ooch nameemmona ashoona makiinoona xu'e beene boono, beshii beeto ashoona bare kike mooyinoona suuqoona bare bare gabeene boono gommo hicce beetina boochooche inde naboo amoone? Gommoon gaamichoone. Gommooch beeti kontiineroon tiijjoona, gommooch beeti bare bare qiiceenon tiijjoona, gommoon gaamichoonana macacikkiti kitaamitoon, macacikkiti katamoon halloona qaabeeto tunoti qoodooch hiniich waa ciinniti yaabechinoo desh boono kindimmona ebichi, ebin boono ciinniti kaattoona, desh shitteti kaattoona boono shuunemmi moone beeto. Oogitina'o naacheeti Kafi televizhiine dabbichina'o, ta naachich Kafi televizhiinooche qanniti hanaana'otooch dabbiibe yagitina'on shaahiyete. Hanaana'on gidda bittoochina tookkaa yagoo gedditoo ta Anteneh Fiqaad taane. Echeeno ade qanna'ina'ona tookki gallaame yagoo diggoo.